КӀынна хив хенни йикӀеква. Ман джуваббы акӀу водунму Лекни хивыкӀ ЦӀехни дерайни. Лекни хиве гьаммаше вухьайинму, мейиб вобунму игитер, адамер. Магьурни са игитни гьакӀе вухьесда гьайни элесда ишда телеверлиш. Ассаламу алейкум, айна вахт хайир, гьуьрматукван цӀехбишин миллет. Гьар сураке югун ацӀалнана, гьар жура ишбишин къулай ацӀана. Акьым, билигнана, шаир, муаллим ва джувабна устад, инсанлукъа рагьимнана. Гьаммаше кумак инсанас гьаас гьазирна. Важибни ва лазимни мажлисбишда иштиракчи. Аллагье гьивуйни уьмре мана серрасква ишемишехьена. Мигьман йикӀуква къаршиламишаъана. Кумак гозетяангъус цӀетта кумак гьелена. Духье ишбишис гыранна дек, хивни жамаатас хайируквана чож, миллетас чешнайсда дих. Ман гыргыда джуваббы Салманни духайни, Юсуф дайини уьмрени гьакӀедынму водунму. Шу мигьманар, хош гелди гъинани гъал, зы очень шадна ворна шу шойнахъ абыйла, закасана горушмиш авхьес. Гьаммаше шадни йигъбише, шадни джуваббише горушмиш авхьес къисмат, я Аллагь. Зы де шокӀла ацӀана ех, ишда ехи Юсуф гьажи Лекбишда. Хьана Лекни хиве. Ишда хивын до, историческое название водун Лек. Хъийгъа мана переименовать аъу Курдул. Лек вуна, ши Лек, лек вобун. Йизда бабас ишда хизан эс. Вухьана илимдар. Гьажи Юсуф эфенди йизда бабасы, лап къурбан лекьи вахташ, шокӀла ин ацӀа, мужат эс. Понятно да, экежи энкъиргахъ къамишсад. Гьажи Юсуф эфенди къаткъына учёный арабистика. Мангъве Къазикъумух къаткъы, Гьасан-хан бабайкасана жилахвани 25 лет. Мангъве къаткъы Египет эшен носат увадазы. Учёный инсан. Мавни, мавухъа духба кьойре гаде вухьа, Салмани Умар. Салман херна, йизда дак, Умар эмиси, участник Великой Отечественной войны. Салманыхъа вухьайим кьойре гадеби, зы деккихъа. Зынай Буямин, шукур, альгьамдулиллагь, кьойре гьажер вобунмиш, ана агъ ези Азербайжан эхье, зы херна чож, зы ина эхье. Ши вухьайимбе, ед рагьматахъ аркӀын, деккина ед рагьматахъ аркӀын, Лекы йикӀа. Гойне мангъве гьайна гелмецанче. Йизда ед гьайи. Энгъин адами ворна дяве батмишхьа во время Великой Отечественной войны, отпускайса хъары, гойне хъийгъа де мана, видимо, пропал без вести, негьад негьас, мана хъары деш. Гойне де къисмат гьаме вухьа, Аллагь Таала судьба мамишна мегьаб, мана ед гьайна декке. Хьебыйре йиче вухьа. Авху. Шинаб мана къоджасе ед гьайле хъийгъа вухьайми кьойре гадебе. Буямин кӀанна ворна, зы Юсуф. Рагьматли декке эй, манбы Якъуб пайгъамбарни духбишин добы гихьим вува. Мана вай эй йизда бабасын деш водун до. Муни Якъуб пайгъамбарни духбишин, шени са хьунашеке вухьайимбе, шен уни, шена юч уйре, санкъуке вухьайим кьойре. Юсуфи Бунямин, Юсуф хернай, Бунямин кӀаннай. Ман добы водум гихьим. Шукур, альгьамдулиллагь. Мевни пророкун до алятӀу, шукур, альгьамдулиллагь, это удовольствие. Жизненно. Шукур, альгьамдулиллагь. Гойне ши вухьайим, ши геб рагьмат деккис, таври къалайчи. Санаджун. Уран къабакъана адами ворна, динылхъа очень гужнана, учёный арабистыхъа дих бошан эхьее, шукур, альгьамдулиллагь. Очень религиозный инсан ворна, ну, мани вахтас мамише запрет пегейки, мамы преследовать аваам, маваб открыто ба мамы действовать вихьес вахдеши. АйкӀан Азербайжанхъа, жуна иш авъу, ушагъар доламиш авъу, хъайли ворна. Гойне шинаб де ушахар, начальный мектеби водун хивеяд, после четвёртого класса гъилини вахтал Азербайжане вакъабшик, гъилини вахтал хейги бля вазна летний сезон. Гойне кьадимина де мектеб гидгъаллахъи мени хиваршихъа, мени яхъай хъавайкӀан хъаткъас. Ёкьдесын сыныф Лекни хиве тамаъу, манчиле хъийгъа манса ахуйн сыныфбы тамаъинму Гелмецни, Хъочни, Михегни хиварше. 10-десын сыныф тамаъин ЦӀехни хиве. Мактаб тамаъу, аркӀынна чобанна ишлемишхьес. Манчиле хъийгъа аркӀынна эскерес. Эскере машлукъвана механик ву ишухьа. Эскер тамаъу, хаахъа хъары. Амнижар сен кьилина аркӀынна Махачкъала шагьрехъа, сельхозакадемияхъа ветеринарвалин къаткъий алетӀас. Къаткъий алетӀу, хъарына сывалхъа ишивалла гьаас. Ишилхъа ичӀу хивни колхозе, маъар ишлемишхьана хатта сен мана. Хили сен мана учитель начальных классов. Хыгъвлакана образование, способность, шукур, альгьамдулиллагь, Аллагь Таала вай мижбишике емишас икканамбе. Ино эч эгъечӀи изни советсын къабулдейин зы поступить хьана Ивановский госуниверситет. Зы гъаттитхьын исторический факультет. Шукур, альгьамдулиллагь. Гойне зы элгъечӀуна историкна мектабе. Заодно организаторний ворна зы. Хили сенна организаторна ишлемишхьа. Гойне учитель по учебно-воспитательной работе, завучна ишлемишхьа. Ну, гъийна зы заявление обкун эгъечӀу, а в конце сентября, это как и в мая, зы ушахар пида уху, мектабе де уже вот на грани, зенде еши визна де, возраст не соответствует, ну, отдых тоже надо. Мало, что ли, у нас такого положения нету, йишди гьукумател. Ну, это просто совестин къабулдей, да, молодойшаб, зы добровольно заявление уху эгъечӀуна. Гьайшде, шукур, альгьамдулиллагь, зы заслуженный отдых. Гьайшде агъна гьайна гьайз гадебишика сана, ибшка одно удовольствие. Аллагь я сагъа уюнбы, юшунбы, вишинбы. Ишта аиле шакъад гыргынбы диника сана связанный. Исламе ши мусурманар, шукур, альгьамдулиллагь, мет эз. Гыргын ушагъаше кубар гьаанбы. Гыргын невебише кубар гьаанбы. Закъа моллийре ушах ыхьа, ёкъуйре гаде, ёкъуйре ичий. Эвлемишави, магьармиш аилебы, ушахар, шукур, альгьамдулиллагь. Гьайна кик, ина ворна гадебишна. Ина ворна масирна бсервуки. Эвка хъаткъи, 10 класс гъаттитхьын. Медын хъаткъи дешин. Ну, джуна иш, гьем бишна гуджна вобна. Любой иш, проблема дешда. Ширинбейе гъаттитхьын исламский университет, он преподаватель арабского языка и юрист-исламовед. Ман санад Мамудун, Ширинбейин. Второй сын окончил педагогический университет, учитель начальных классов. Хотя сын, йигиле саналека ишлемиш, Россия ворна ишлемиш, хизанка, аилейка сана. Хернар, ман даккин дона, ина гадебишика сана, ина да, манар ишлемиш эки. Шукур, альгьамдулиллагь. Яшайиши кьыннар кошмиш аркӀынна, кьылин ведь гъаттитхьын зоотехнический отделение, гьамани зы хъаткъини Магьачкъалади сельхозтехникумун. Мана кошмишхьана 88-й году агъ езекъа. Мана ша бригадирна вакъабишда ишлемишхьа, зоотехникна ишлемишхьа. Гьайшде ша вукъа водун малое предприятие. Эзебика, кишилибишика сана заниматься эхьи. Джукъа джун ёрха, джукъа джун комбайн, джукъа, как его, ёрха джукъа, вот, заправкайид вод, складыд вод, всё у него есть. Уже вудж иккекана, уже вудж доламиш ана. Уже къойре гаде, къойре ичий шен вобунбы. Са гаде, къойре ичий Россиял вобунбы, са гаде джука сана хаа ворна. Йишди гафчийкӀле шени вахтбышин дагъамиваллабы, мысваллабы ва мыкӀалыбы гъаджинбы. Мани гъаджини дагъамиваллабишихъа илдяка, вудж игид хьинне хер хъыхьана, гьаммаше адамивалла гьиваджу, баба-дидершике джус авхуна. Вудже мана игитивалла джуни эквалис гьасаб гьаа деш. Мана ва эйгье баба-дидершини дуьабишда, хъувхъуйвалла ва югун гьаасда цавхаливанна, гьаракатна баракат вобна. Хер хъыхьана херни хизане, сывални адатбишика, деккика, едика гьаммаше кӀыргьели ыхьа. Манбишда разивалла гьаммаше тӀалабаву. Гьормат джуна гьаммаше авхъуна. Ушагъаршисыд гьама херхъау вудже, ед, деккир джуле разива вухьа. Джус гьивойн тербие еде, декке джуни, вудже джуни ушагъаршис гьуво. Аллагьыс вудже шукур гьаа, махӏпун ушагъар джус гьивойне, бес эйгьенхье ушагъар гьар джулай мовохье. Гъевежем ми де, къырални инсанар. Къыр гидах, дакки овайн хидаый, еди овайн хидаый. Мени яхкъын Алгьам бей, ина илогъани водун, шем апы санакъамы ха, сайджом санакъам. Къурбан хьана, шукур, шукур, заламам гъазем бидеш. Азербайжанлы бир шей, месаловна, görən götürər ва. Гьажой гъази, гьамын воспитание манбышда хасиле аян. Заалят ойнуз жол хасиле аян. Шукур, альгьамдулиллагь. Шукур Аллагьгъа, шукур. Ман абын соса эхес, невебы очень воспитательный. Ман адам эшки джоке асылы да. Гьаман воспитание манбышика нагаде. Едарыб точно таком же темпе альгьасым. Ман де давай хьес, конечно. Йишин тактика ма, йишин методика ма, йишин гибту соосу яжу. Шакъа медын вод дешин. Йишин только дюзна Аллагьна якъ. Шариаты не уйди ягъо? Шама гибту соосу. Шукур, альгьамдулиллагь. Гьайна кьынна инжики вобна дешна. Шахъаб вухьана гаф йишди гафчика, вудже гьаъи манбы шас гафбы. Йишайишни, духъебишди, йишбишди ва джуни йишайишбы доламишхьайни гьакъе. Бес манбишиле гъайра, йишди гафчихъар, йишайише ворна сайир гранна инсан. Мана джони хаавадын ишыгъ, девлет ва абыр, йикӀена дарман, яшайишна гьаммаз, итимун йикӀ, кӀанекна кумагчий, ушахаршина ед. Ман калимабы водунмы аваку йишди гафчийни хьунашщейк. Аллагьее иш сагъра гьееъана, йишын сайид элесын суалбы ыхьайнмы джони гьаӀкӀее. Эй, вот хье. Хьунашще гьееъанкъаӀ, гьееъана хье мана е дойкани джигеенче, агьалы хаанче, е манкъыни варвали хье. Е еер мана уфтаннава. Еер иманна кеву, иманнан кеву. Мана лап югун вопрос вод. Манат ашкар хидей вас, уважаемый журналист Алкъаман. Шукур, альгьамдулиллагь. Валлагь, чодж, Аллагьыс аянда водунда. Гьорбы закъа дешинбы, я гьорбы гьаъий гьаджет деш, грех водун, водун кинне иес. Аллагь Таалайыс къабылехьен кар водун ви, дюзин джаваб, правдивое слово и вовремя совершённый намаз. Когда я бар къоллакан лап джан намаз къабылехьен. Мана ёлдаш, гьайна айле, манбы уджагъылербы. Манбишда хаа зиярат водун. Если ушах вахтаджад понимание, я читал, человечность превыше всего, де, меселандан. Гьар шей молодёжь, любовь макъа, любовь сана къаме, у меня такие мысли не были. Зода инсанативалла ыкӀейджи зияратнани хаанче, да, манчишка исходить иказ. Зода зиярат хаад, уджагъыле, манбишда бабасы пиядара Гьаджеелкъа аркӀын къара течение хьинесини. Гьаманбишда ушах в любом случае, гьама уна дуа, гьаманбишылкъа пип кырывхьес. Шукур, альгьамдулиллагь, заейыд гьаманчана гьееъас. Къийнаджаб деш, къорхувалла деш, пашмалывалла деш, невди вакълиес. Шукур. Аллагь Таалаэ уьмуьр пайнакъа 74-й йыл дават пеше гьаъы. Аллагь Таалаэ югна эвлад гьувона, джояб сагъын саламатын ушахар, зносат вод, наразивалла дешна, къарикасана гьашдеши, шукур, альгьамдулиллагь. Яшайишин очень къайдайкасана де аман, по плану невдиез, Аллагь Таалаэ невди, наразивалла дешна. Лекни хивни джамаатни гьаӀкӀее йишди гафее ши гьувуйни суалбишис гьувуйнмы лап миджагын джаваббы йикӀес къуман. Джамаат вахтале къеджад, лекин кӀылна хив ихьайнид, очень сабагъы джамаат водун шакъа, гъийна тамир додун, гъийна де кӀылаб къив кама къасан сапери сана къавгъу. Кошмишав куйм, агъези биккана хивумна. Аллагье сагъ эже джояб, шунаб, шинаб. Махачкъалайни суракъа абкӀынынбы. Ини Бабаюртбыше, Кизляр, оптулунмы де гыргын. Перспектива дешинчи гавун. Заманай савкъу. Оьге, значит, надо было, остались. Оьге гьаман джигайын гьамынбы бирмиша, гьашде. Сабагъы джамаат иш. Любой сакрас увени, сразу макъеремичи. Ма меслегьат ягъа къидабайбы, ма разногласиябы шакъа ма бакаймдеш. Очень сабагъы язда, единство, джамаат. Юсуф маъаллим саджджу маъаллим, югна инсан ва экӀна ишчиджар деш хьа. Мана гьам югна шаир ворна, уфтанын едни мизелин шечбы ойкӀанна. Аллагь чёз. Закъа ушах вахтале къеджалманчылыкъ хаӀдын маракъ ибуду. Зы мани мектебе, къайда къаӀтӀан мектебе, ученикна, начиная с 5-го по 10-й эзде. Мани мектебни литературайлкъа мани гьавас деший. Мани Азербайджанын ушах вахтале къе вакъабишикъаб айкъа миз ацӀаний. Манбишин письменности закӀле ацӀаний. Гьаманке латынней водун. Азербайджанын билеш латынча, гьаманке джадыду водий. Зы манчылкъа гирку, манбишни дастанбишилкъа, поэмабишилкъа, стихибишилкъа, шеирбишилкъа. Зы яман любитель, ацӀадеш, зас гьавас водун. Къойна зоян говорю, почему у меня не получится? Лек. Лек йишна Ченлибел, Лек йишна джаннат. Гьава дарман вуке, булахбы шарбат. Йигъна уфтанивалла гъышен карама, сыван серинкенбы шаирыс ыккан. Архаджбы, берабы, къара досува. Генгишин ейлербы, оьруьшдю сува. Ерни гедишадыл башдабашыва. Чияна баракат шаирыс ыккан. Гьынарыка оьтмиша гьар сен къадыйын. Вакъа гьасрат алху апкъын абыйын. Тарих еду гьасыр шейх Шамилин. Йигъын йисен тарих шаир зыкка. Миллетни гьакӀе гьижони эгьес ху, мугьаббатни йишди арайле, нахуддын чешнайс гихьисын ишбы ва горушбани водому вакъат, йигъни йишайиши, къийгъана уши Юсуф дайик. Мани суалыс вуже шас хъувойни калмабышиле кӀыры гьеле шу, азизин чожар, гыранын йичибы. Ноца да ода де закъа, хиварше наврадни так, гьамамна хибдюо закъа таныш-билиш дешна. Гыргине закъа танышар воб, гьамбазар воб, общение вод, гьапкӀынни къабый вод. Лап любой точкеге гьайкӀ яйын, я даватчыкъа давате, я мавлидыкъа, самедин. Гьамогъи лазим ху она ана. Йизда иш гьапсуз, макъазаза гьасил ана. Шукур, альгьамдулиллагь. Гьажи деза гьаммаше шана деш гозта. Взаимное уважение шакъа, взаимное, любой гьамбазыкасана взаимное уважение. Са суракъа жад ихьесте, ешен гъой жуни суракъа, зы йизди суракъа. Взаимное шакъа уважение, гьюрмет вобна. Улеке бабаси, йишда бабаси Гьажи Юсуф эфенди Мышлеша вышти хибе имамна ишлемишха. Гьашта амма Мышлеш бир къызгъа, языке хакада, а лёгкий къыза херек, мне приятно бывает. Амма бабаси ама къевгине йотгъун. Къурбан эфенди, Аллагь рагьмат она жолкъа. Гьамбазар сажигее къаткъы манбы вуха. Къурбан эфенди, шена советская власть къошан акъ элгьангъа. Ойин вири, жамиаса, дешен элгьана, Гьажи Юсуфус манке хабар деш, ина Леккъа, якъ кар деш, машинбы деш мани вахтал. Ала балканар, ели балканашта якъ вейки вуха. Ойин зы элгьа вор, хадын жамиат вод, Лекка нахи вобна. Лека жокъ леша къаткъеми бацанбы. Худора гьапкӀын Гьажи Юсуф легьа, йизни жигаз аркӀына вуде, йизни жигал имамна ишлемишхе вуде Мышлеша. Шуну соратникар кьойре хебыйре якъ къилав ин аркӀына, абыйым Лекака. Гьажи Юсуф эфенди, гьайнаб месала, гьайнаб умнан. Шенус информировать ягъна, шенус месала айдын авун, гьайнудха. Къойна геши гирил олай вейи. Сакит гайдакъа ялы арышу нагъби тамыза. Мана ман ме хатыр икканна чоджуха, ман вун жаваб заке отказ аа ахас деш, амма гъу къахадыла зы айрасда. Къийни ерин гьаркъин, сен мена Мышлеша имамна ишлемиш. Жон зы арзуламыша. Йикъбишди халкъа, жан сагъ олна, во-первых. Манбишис мугьаббат, манбишис единство. Манбишис жамияти, гьар жамияти акьелнана муаллим ихьена, дарс элена мани молодёжьес. Иманнана, гужнана дибир ихьена манбишис, молла ихьена, имам ихьена маздыка, ман воспитание алятӀас. Ва гьаммаше хайыр ишбы ихьенбы, даватбы ихьенбы, шадлыгъбы ихьенбы. Гыргыда манбишис зы югун арзуламыша, шукур, альгьамдулиллагь. Главный, единство авакъан эди ана, гьаманбиши гьар йикӀе гиви ихьена гов, жаннат акъав ихьена, я Аллагь. Старикам везде почёт, молодым везде дорога. Аллагь я сагъа ами, хош бамышка. КӀыр гьаккъанбы вухьенбы, дарс алятӀанбы вухьенбы, увайын гьаъанбы вухьенбы. Шукур, альгьамдулиллагь. Гыргынгъун даккяр-едяр Аллагь Таала сагъ авуна. Конечно, даккяр-едяр вокъел вихай. Гьамни Аллагь Тааланы милостью, да. И касаемо йизди даккини-едини гьакӀе гьижо эгьес. Они мне дали самое хорошее воспитание. Аллагь Таала сагъ авуна даккяр-едяр, манбишиле разира ворна, зы куьлли разира, Аллагь Таала 100 раз ещё разира ихьена. Саваб этин, если честно сказать, эхи деш. Каждый день, в каждом намазе дуа за них делаю, чтоб Аллах их уберёг от бед, несчастий, чтоб он, Аллаху Таала, для нас сохранил их. Всегда благодарю Аллаха за родителей. Примерно хета жо биде, даккее, еде советбы гьеле. Увайын, два моих вот этих тебе поручения. Уважай старших в первую очередь, где бы ты ни находился, им уважение проявляй. Гьюрмет ав. Вот ты, который делаешь работу, с очень большим ответственностью относись к работе, и то место, где ты работаешь, вот там порядок соблюдай. Гьаким ыхара, дохтур, муаллим, нени ишта, нени къуллухыл ыхьее, шакъад, гыргынгъукъад, мусурманыкъад хьинне водон кьелен борж. Ман борж йишин Аллагьни огийлин. Юсуф маӀъаллимее эйгьен, бес йишди гыргынкъун бордж водон куб гьавъий, джуӀмаӀни йыӀгъыни кубыс гьапкӀыний. Уже эйгьен, бес мазикеехъа гьавайкӀананбы ши са куб гьаъас деш, гьам имамыле кӀыры гьелес. Имамее гьелени яшайишис лазимни ваӀъазбышиле. Ман ваӀъазбы гьар джур ба джур эйхье, яшайишни гьаӀкӀее, тербиейни, табиатни ва наӀхубийни адамер, едар динис савкӀу хъопку яшамиш вухьес. ХаӀдын Аллагь Таалайн гьувуш мусурманарни ипхий. Мана хаӀдын Аллагь Таалайн шас гьувуна пай вукдегьас. Лап независимо, ыккан мана доярка ихьеджен, ыккан учитель начальных классов, ыккан мана министр, къабул мангъун прямой долг водон мазикеехъа кубыс гьаркӀыний, джун долг хъувий Аллагьни оӀгее ад. Аллагьыс шукур ва эйгье Юсуф маӀъаллимее, гьаммаше куб гьавуна, мазикее гыргынкъуква меер гьайкӀанна. Духайбы ва невабы гьавайкӀананбы. Ман лап лазимда водон ва эйгье, гьаӀкӀеда йишди къийнийни вахтал. Бес йихъий Аллагь хетта хъыджоткӀурийбы водонбы. Манчихъа гора ши бален авхъас вуккан ва эйгье йишди ушагъааршини, манбы хъопкуни йаӀхъыӀл апкӀынийнимаӀ. Дагъамни, дин гьаъас гьидяйсарни совет гьоӀкуматни вахтале динни бален ахъына ва эйгье Юсуф маӀъаллимее. Шукур, алгьамдулиллагь, йизын ата-бабаяр гида илимдарар вухьа, хъаӀтхъыйн инсанар вухьа. Йизди бабасее Египетыл хъаӀтхъы, йизна бабаси учёный арабист ыхьа. Джуни даккее Багдад, Иракъ хъаӀтхъы. Манар учёный арабист ыхьа, зы мани хизанна. ОӀгее лап ашани СССР-ни вахтал зы ворний секретарь партийной организации, дохтурна ишлемиш экенди. Захъаб йизди подчинение вобний хьебцӀале йикъыра коммунист. Гьар оӀгее дуьнье къаджийнбы, къирай молодёжь, манбы гыргынбы коммунистар гизди, зы джона секретарь парторганизации гизди оьрде вухьа. Гьамани вахтал более запретнана вахт ыхьа, более слежканана, преследовать гьаъана, зы йизда куб силим авъу деш. Зы ыхьаний джия къамезын, зы тарихна маӀъаллим ворна. Гьайни сенел къамезын маӀъаллим ишлемишехье, оӀгее дохтур ишлемишехье, где-то почти 38, 39 сен йизын маӀъаллимийвалла ыхьайн водон. Гьамани дарс йизын, дарс алгьайни вахтал, обязательно 5–10 минут зы мани илимыс уделять гьавъуна зас. Мне положено, не положено, Аллагь Таалайс аянда. Зы воспользоваться ыхьа, зы йизни программайке отставать деш ыхьа, зы йизни темайке отставать деш ыхьа, зы йизын иш авуна ка, зы воспользоваться, зы мани динылхъа привлекать гьавъуна, саманбы дюзюн йаӀхъыӀлхъа гелмей, ман йизын долг, прямой долг, как истинного мусульманина, я себя так в любом случае так считаю. МаӀъаллимын чинайыш. Зы хеппи ше лап гимгее ихье, джамаӀатее ихье, любой обществее ихье, любой событиее, хер на къынна ва итте ва, йизын водон воспитательный, илимни гьаӀкӀее, йизна тема, захъа мебна тема вухье деш. Хъигъна эйгье, хъигъна хъаӀтхъан, децай хъаӀтхъан, зале эхьен, заке аӀхан формай касана. Шукур, алгьамдулиллагь. Йизна цель вобна, йишин молодёжь гыргына ман дюзюн йаӀхъыӀн, Аллагьни йаӀхъыӀн апкӀыний. Холь ачухий ва рахӀна уфтанийвалла Юсуф дайис ихъиаллани дуьнйеен гьувуна махӀрамат хаӀбна пай вобна. Мангъуке ваӀханбы гыргыба, джуни ихъиалланбы шадаъас, ненгъусе мангъуке кьев, гыней охьанас кьисматхьа ва аӀмре хъызах. Мана авхуйнбышис чеснайс гихьес эйхье. Мана джуни миллетна эрикна илчи ворна. Юсуф Салманна дих напс темизна, йикӀ ачухна, холь ачухна, йишди миллетна хаӀрна чодж ворна. Мана ацӀанбы заква разивхьесынбы. Юсуф Салманна дих хьиннен инсанар миллетын йаӀхъ ачухаъан чирахтанбы водонбы. Мана миллетна пырылда мишоохьена хаӀбна хаӀне вобна. Шахад хъигъна хъаӀни архайс манчин ачухна, сибыкна ва харийна йаӀхъ гьаъас. Алхан гъазы асна, гыйшен бордж хъувва. Хот куин хат халкьеехъа хъувва. Аллагьее вас сабыр хулелей гьувва. Гыргы зияратбы шайрсыка. Хажер шика хажер ибадат ара. Пейгъамбарни набни зиярат ара. Кябайни ёкъсугъан авафыт ара. Фирдавус джанна шайрсыка. Зы къул Аллагьылхъа ялвармиш эхье. Бынагьбишхъа йизди дарахмиш эхье. Зияратбишхъа сыгъынмиш эхье. Ахыратын интям къола шайрсыка. Аллагьее зы эркы джус ибадат гьаъас ва. Зас яшайиш халкьыс югун гьаъас ва. АӀхаммен саваббы засхъа саъас ва. Зале Аллагь рази кай шайрсыка. Екаха йаӀхъ гивий айрасва ийкар. Саваб хетта ихьес арени ийкар. Вессен шора сюрхер шилот илийкар. Камилин мигьмана шайрсыка.